Nam mite hin account khat nan kihon a le, Kuki kiti phot le ngailutna khat inei uvin, subscribe kibolpeh uvin. Ahin, ihung let teng le eiho kiletsah uvin, ka fans ho iga ti uvin, bailam tah in jachat ma um. Hiche chu hilou ding, eihon bol thei thil pha ibol lou diu ti chu ahin. Hiche chu hitapon, tuhin themkhat ihung let doh uva ahile chun, inam mi ho, subscriber ho, subscribe eibolpeh ho, eingailutna eikhoto ho koma mama khut idoh kit uvin, sum po kithum uvin, mukbang bolna dinga po sum ithum uvin, alou le ipi ham camera kichohna ding ham, alou le chuti chohna ding ham, Hello, ka nam mite ho. Amasan hi video themna abonchan kahin lemsoh kit uvin, tunin khom phat chomcha ihung houlim diu ahin. Lunglut tah le thanom tah vekhom dingin abonchan kati uvin. Tuni nikho a isei nom chu ka nam mite ho, Kuki chate hung kipa umtah in YouTubers tampi um uvin, ating le tua ahin bol gon u, ahin bol, ahung kipan thah gon tampi um uvin. Ahin, itha anop u hi aphai, kei jong kakipah e. Ikipa khom diu katahsan in, iki support to soh kei diu. Mi bol thei thei in bol thei got diu, mi phah chan chan in iphah got diu, kisum sel to le neilou diu, ajeh chu nang sum, nang cheng, kei sum cheng khat lut na jong ahipon, subscribe kibol uva ikithopi tu ho. Hijeh chun ka nam mite ho, tuni nikho a kasei nom chu, ilunglut bang uva hi, YouTube jong hi, ipi ham, ti hi, ama YouTube company hi, ipi ipi iphal a, ipi ipi phal ham ti hi, chomlang tah a thum hin sei diu ahin. Amasapen tah, YouTube community guideline strike kiti hi. Hiche hi hin sei diu ahin. Iga het be ding uvin, YouTube hi vannoi a um ahin. Ahin, eiho India hi community guideline strike chu um ahin. Foreign country ho a banga na copy got na, amaho bol got na, bol got na hi theilou ding ti jong chu iga het masat pen diu ahi, kideisah u hintin. Ahe jong tampi um diu ahinla, alunglutna, alou le ipi hi bol a le, i channel boi thei ding ham, alou le iti ham ti, he nom a, he got ho dinga chu kahin sei ahin. YouTube Community Guidelines strike kiti chu, YouTube community ten, YouTube company ten aphal lou chu ipi ham tile, number 1 a, chapang keu chai a um kiti ho hi aphal lou ahin, abana, kin a akisona ho, thisan naisan kisona ho, alou thimelse kiti ho hi adeilou ahin, abana, meikong ahin, ating le apps ho, tulai advertise ibol uva, games na ipi jong le chu hi, sei ji tauvin, na monthly income sanga earning hoi thei hi, hijongle hiche a, apps ho jat jat ho, eihon advertise iga bolpi ho hi, hiche ho jong hi fake jong atamin, hiche ho jeh a, hiche ho jong aphal lou ahi, ti jong chu iga sei thau hintin, abana, copyright strike kiti hi ga ve kit inte. Copyright strike jong hi, ihesa sa ihon ibol jiuvin, ima atipoi, achuti poi tin ibol jiuvin ahin. Ipi chu hijongle, ka nam mite ho, ating le YouTube langa lunglut ho, nanei ho koma kasei nom chu, nanga hilou jeh ibola naman bol ham na? Mi a ho chu kaman ngai poi. Ajeh chu nang nabol thei jeh a, hiche YouTube account ning kana YouTube nabol ahi na. Hia chu mi a ho copy ibol ngai poi. Hijeh a chu YouTube copyright strike kiti ho chu, hitobanga mi video ham ahiloule, mi video a click khat naga tan bou a, hiche ho naga bol ho chu dihlou ahi. Ating le la music ho kimang ho, hiche ho jong chu copyright strike ahi. Hiche ho chu a channel neite ham, a video neite ham, a la neite um kha chun strike nahin bol a ahile, hiche chu aphal lou a le na strike nahin bol ding. Hiche chu avel vel a namu teng le, hiche a kona chun channel u boi thei, se thei. Hiche chu chomlang tah a sei hintin, abana reuse content hi ka nam mite ho, hiche hi apoimo mama jengin, hiche chu monetization hisa, earning hithei sa ho, hiche thei diu cha hi apoimo mama jengin, reuse content hiche chu mi thil, mi video na upload na, nangin hiche content a nanei kha, mi content ho chu nangin, nang content na nabol kha le, hiche na video ho loule, hiche na music la ho, am kha ipi am ho, mi thil bol ho chu anei ho chun complain bol in strike kel kel hih jongle, hiche ho chu YouTube company ten hiche chu nabol chu nanga ahipoi ti chu ahin hetdoh ni ni leu, na channel chu demonetize jing de. Hicheng le earning thei talou ding. Ti bang khat chu ahi. Hiche chu hin alhangpi a kasei chu, ka nam mite ho. YouTube chungchang a, YouTube thanom, ahilou le YouTuber ho tamtah pi tulai hin, i channel u sei in. Hichun, hem khat kichai na ding vang, kasei hin tin lai pa chang chu. Abana, ating le, hiche chu ibola kasei ham tile ka nam mite ho koma. Ating le YouTube lunglutna nei ho koma, ima chu kasei ham tile, eiho hi mi tamtah hi pouvin, i kingailu uvin, i kithokhom, i kilungset uvin. Iti a chu. Ahin mi tampi in subscribe eibolpeh uva. Ichan chan subscriber inei uva, ahilou le chun sum muna thei chan gei pha u hin. Hiche ho hi phat khat eiho mitmo ji, eihon gamtin ihet lou ji uva. Ahilou le chun imacha dem care tah a um ji nauva. Phat khat le, i channel lungset teng le, ka channel ase tai, nei kithopi uvin, nei panpi uvin, tin isam uvin. Aboi poi, ahin hiche a chu kasei nompi pen tah khat chu, min ngailutna nei tah a. Hiti banga subscribe hin bolpeh. Nang kithopina pa chu nang nong, na kithopina pa chu hepina nei tah in kolchelna, tuchelna. Hiche chu kibosuh go hon na. Avela chu nam miten hin kithopi thei, hijongle min na ngailutna pa chu nei lai chun tuchelna lang iti kabol a hile chu hi. A kalolhinpi a, kamachalpi ding thei dam ti pa hi. Igel sei diu ngai. Ken jong ajeh chu kei channel long asei kha hi. Asei tile chu demonetize kahi kha hi na. Nikum sung sia chu kasei tan. Boi hung kipat tila chu imacha ibol thei jong umpon. Punat val dia chu sei thei thei bol thei thei ikibol in. Ahilou le chun imacha hitia chu YouTube guideline strike ho, ahilou le YouTube guideline ho don le hela hitia chu ikibol a le channel chu demonetize jong hin. Ating le, ajat jat ho ti bang a chu kimu in. Chu chu sei down sound tin ti ta bang khat chu hin. Hia chu, ichi thei diu ding in. Ating le jona pena kasei nom chu, thil dang hipon. Tulai hi nam mite hin account khat nan kihon a le, Kuki kiti phot le ngailutna khat inei uvin, subscribe kibolpeh uvin. Ahin, iti chun in kison to uvin. Ahile jong pi hin vaihon thilpha ibol diu ham? Ahilou le, ipi isei diu ham? Ahilou le, ipi hi vetsah diu ham? Avet nom u, ahet nom u, angai nom u, ipi chu ibol uva pha ham ti chu. Nam mite na subscriber ho hin. In ngalel u hin. An ngalel u hin. Ahin, in let teng le ho kilet so uvin. Ka fans ho iga ti uvin bailam tah in jachat ma um. Hiche chu hilou ding. Eihon bol thei thilpha ibol doh diu ti chu ahi. Hiche chu hitapon, tu hin themkhat in let doh uva ahile chun, i nam mi ho, subscriber ho, subscribe eibolpi ho, eingailutna ikhoto ho koma mama khut idoh kit uvin. Sum po kithum uvin, mukbang bolna dinga po sum ithum uvin, ahilou le, ipi ham camera kichohna ding ham, ahilou le, chuti chohna ding ham, igenthei nau po isei uvin khut idoh uvin. Eiho hi, iti sei ding ham, ilunggel ilungput ho hi a fair mong mong poi na. I thanopna ho jong hi i ga ve na hile, mi emotional a kichim keu se hi le. Hicho hi bol lou diu. Hichu, na bol ti che na bol chu. Aphai hijongle, kei vang tuni kho a kasei nom chu, thil dang hung chu sei tauvin. Ka lunggel te kitoh lou dan khat pa chu, mi emotional a kichim a, sum le pai hol a, ahilou le video ho sem kangai kasa poi. Ajeh chu a viral lam lam idel khum e. A viral lou tamtah pi genthei a sa kithopi di um chu la. Ipi chu hijongle, min eingailut nau, eilungset nau pa hi, eihon ki show off nan nei pou tin. Ti chu, YouTuber ho koma kasei nom hin tin. Ipi hijongle kisei chop neo nu jeng in. Lunglut tah a, het ding ngaito a, ahilou le ngainom ho dinga het thei hin. Amavang, iti sei ding ham, poi direct point a um ho dinga chu, point chu pointless ati a ila thei hin. Hijongle, thu dang dang ho tia hi, i nam sung uva ho in sei teng le, i ngainom doh ding ham, ahilou le lunghang thei um da ham ti jong hi i ga gel a hile kiphat lam hung um ji hin na. Ajeh chu ho hi, mi te sa te i bah lou lai hin. Thusei la sa ha hin. Min, mi koma kithopina, nei subscribe uvin, nei lungset uvin tia i kitao, kitao, min hin kithopi a, i chan hin pha teng le, eihon mi thilpha, thil hoi vetsah ding ham kitia, min ngalel a, i kinet lai se uva. Eihon mi koma panpina thum. Mi koma panpina thum a, min eihin pe kit ding jong leu. Kipah tah jong lhangpung tah, thengsetna kipah tah, kipah thu kisei nom kit lou. Tabang khat na chu um in, inam sung u hin a, aching ho jong ichom lou, ngol ho jong ichom lou, tua YouTuber ho jong ichom kit lou. Kei vang, ipi hi bol a, ipi sei a, ipi ti dam ti jong kaga gel jeh a le, khatvei vei le kajah jong acha jin, khatvei vei le katha jong ase jin, i video bol ho kamu a le, bang khat le, thangoi ngoi jong um jin, jachat het ji lou u. Ithil bol ji ho jong hi, bang pol khot idol le le ho jong ga ve na le. Kei vang, tuni chan hin ga ve le chun, ka camera jong itobang quality hi ana het u, ka mic ho itobang hi ana het u, ka von ho ana het u, ka von ngai ngai, kum ni masanga ka von ngai ngai, tu ve ka von nalai. Itobang khat chu kahin, ahivanga kagenthei dan, kahsat dan hi nangho koma sei inge kating hileng, mi phabep hin nei kithopi diu, nei panpi diu. Ahin, hijongle panpi ding ho le le kha kha kithopi ding ho aum in. Hijeh a chu, tuni a hi, min eipi nai, khut kado thei nai, ti man a hi, khut ho mo doh doh, mo tao e, mi comment kithopina mo thum thum pou te. Ajeh chu panpi dia lom ahi, chu ho teng le min khut alha, khut alhana ahi le phai. Hijeh a chu, tulai government kivaipoh dan a jong, ane dinga lom hon ne phalou a, chunglanga minister ho lou le chun, lamkai dom dom an ne teng le, noilang ho chang pha ji lou, kiti bang bang khat chu hin na. Hichun mi jong hi, phat hi mun ho hi kidom dom le hen, hoi dei kanam mite ho. Ipi chu hijongle, hiti tah kha bang khat chu hiuvin na, hijeh a chu, YouTube ilunglut soh kei vang, YouTube chu ipi ham ti jong helou na. Hiti ang chu umlou tamtah pi um ahin, ahe ho chu het dei in, ama helou ang tampi um ahin, hijeh a chu, YouTube chu amaho jong dan le mol nei ve ti khat dola chu, cheng khat cheng ni ga sei doh a, atin hiti hin bol le hin phan te, lo hiti hin um ji pou te ti dola chu, chomcha khat kahung houlim hin kanam mite ho. Hijeh a chu, a pha hen, alou pha tei tei hen tin dola chu, hilang hilang ong kan sei le le hen. Hijeh a sei khel alou a le, nangho lunggel te kitoh lou behseh a, comment section in kiheto tin, atin apha e ti uva comment in kiheto tin, alou le share jong kibol to tin. Ipi jongle tuni nikho phat chomcha hung houlim nau chu hichan chu tahen lang, phat kit teng le, isang hoi jol phat jong kimuto kit taute. Tan tan te, kakipah e, bye bye.